Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo na miẹn ohighọn. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo na miẹn ohighọn. Ikhuo ye mwẹ o. Ẹya wẹ ọvbokhan ghe mwẹ. Ikhuo ye mwẹ o. Ẹya wẹ ọvbokhan ghe mwẹ. Ikhuo ye mwẹ o. Ọvbokhan gbe guan vbe udo. Ikhuo ye mwẹ o. Ọ ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ o. U gha gbe ebe nẹ sin. Ikhuo ye mwẹ o. U gha gbe ebe nẹ sin. Ikhuo ye mwẹ o. Ẹ gha gbe ebe nẹ emila o. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ. Ikhuo ye mwẹ o. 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 Ikhuo na miẹn ohighọn. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo na miẹn ohighọn. Ikhuo ye mwẹ o. Ẹya wẹ ọvbokhan ghe mwẹ. Ikhuo ye mwẹ o. Ẹya wẹ ọvbokhan ghe mwẹ. Ikhuo ye mwẹ o. Ọvbokhan gbe guan vbe udo. Ikhuo ye mwẹ o. Ọ ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ o. U gha gbe ebe nẹ sin. Ikhuo ye mwẹ o. U gha gbe ebe nẹ sin. Ikhuo ye mwẹ o. Ẹ gbe ebe nẹ emila o. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ o. Ikhuo ye mwẹ o. Azua, azua, azua ya gie emwi ne ọ kun se. Iya azua gha ro iyo. Azua ya gie emwi ne ọ kun se. Azua, azua. Baba, uwẹ ka fian ma wẹ vbe ẹdẹrọ ne ivbi rre, wẹ iran wẹ ne ima rhie igho rre, ẹ rhe egbe ma suẹn danmwẹ. Wẹ ya gu mwẹ guan. Ivbi gha rhie ruẹn. Ọ gha rhie, mẹ nene igho do rhie na. Ivbi gha rhie ruẹn. Ya rhie ruẹn. Iran wẹ ima na rhie nene igho rre, iran gu mwẹ egbe danmwẹ. Dede, dede, wa suẹn danmwẹ. Oniẹn. Ama, ọ gha rre ota dẹ, ya do nọ. Ma. Ọ ni wa sukọ ọre. Ọ ghi na wẹ na ma. Ẹ nene igho ye ne erha mwẹ. Ọ ma ne uwa. Vbene Osayaba. Iwẹ emwa na wa miẹn wa sa sọn, ọ ugbo ya la owa na rẹn. U khian sẹtin gha gu ugbo vberriọ, ọ keke ne u gu ẹre guan. Eya. Nene ugbo ne uwẹ gha na nian. Wẹ miẹn ọnii, a ma wẹ te a gu ẹre guan. Ẹ, oko mwẹ. Eya. Imẹ i gheghe ta na. I rẹn ghẹ ne ugbo ya do la owa na vbe na sọn. Iye ne Osayaba. Ẹmwata wẹ ta na. Wẹ na gele wa ya ru ẹfe wa bẹghe bẹghe ugbo. Imẹ i ba ta na. Iwẹ miẹn ugbo vbe ọ do la owa na vbe na sọn, I bẹghe vbe aro mwẹ, aro mwẹ na eva, I bẹghe ugbo. Ugbo ye rre owa na. Ne yu ẹvbo yọ mẹ ne a miẹn ne a. Mẹ ne imẹ i miẹn sẹ. Ah. Ee, imẹ ghi to ghe na. Iwẹ miẹn ugbo vbe ọ la owa na vbe na sọn. Ọma, dede rriọ nọ. Ọ wa ra sọ nẹ, ẹ ya baba mu. Yẹghẹ mẹ. Erriọ u khian ta, I gha baba mu, I gha baba mu. Ọ na ya ya miẹn ofo na. Ne ọ na gu emwa ni rre ọvbokhan guan, u gha baba mu. Mẹ ma kọn, mẹ ma kọn, mẹ ọ zuọ. Ẹbo ne iran ya mu wẹ ni, ọ ma mu imẹ. Imẹ wẹ ne mẹ tama uwẹ, vbene ugbo ma na kpa iran owa na rre, ma vbe ugbo ẹtin die owa na ya, ọnii wẹ ne I tama ruẹ. Mọ ya wa, mọ ya wa. I ma rẹn nuẹ o, I ma rẹn nuẹ. Ọkọ mwẹ ghi yuẹ ko. A ma gbẹ wọn, ne u fi tenant ya wa. Landlady. A o, gu yẹ guan, I wa ya o. Ẹ, ke ugbo na wa, wa si a, ne u te na rre na, u rhie nene igho mẹ gu yare kene ye. Ewu ya rhie igho ẹnu ẹ. Ah. Wa rhie igho mẹ ban. Wa rhie mẹ, wa rhie mẹ, ọ ta nẹ ẹdẹ, ọ ta nẹ ẹdẹ. Mẹ tu avbe ivbi ẹkun ẹkẹrẹ. Ọ fẹnẹ vbe gbe ẹvbo, ọ na mẹ vbe tọ mẹ vbe agbọn. Oko, wa vbe ivbi ẹwa degbe wan o. Aba to iro. Owiẹ a ya tuo ne ọmọ khuẹ. Eya. A gha ye obọ mu ebọ owiẹ. Ota ẹnrẹn khọ le o, izozọ ghi gbe ẹwe ne ọ kpolugho. Ọba, ọba ne ọba, Ugbo, ọna emwi ne a sa wẹ vbe eva miẹn. So, ẹmwata ne ọ wẹ wẹ gele rre owa na. Vbe ẹna, I ho ne irẹn emwi wẹ mu ẹtin yan. Igho wẹ mu ẹtin yan ra? Iran wa nọ. Vbe ọ khuakhua yọ ẹre Ugbo, I want to know for you. I re ne ọkpa ni mu ẹtin yan, gbẹdẹ Osanobua. Vbe ọ khin? Vbe rhunmwuda ẹvbo ọkian ne ọ ma gia bẹghe ne ọ ke odọ, u te diẹn mwẹ egbe ra? Imagine. Ọna emwi ne a sa vbe eva mẹ. Ugbo, de imẹ diọn wẹ egbe. U ya vbọ wẹ. Ideri nọ, wẹ yẹ mwẹ ni ya kha, ma to nu. Vbe orhiọn ovbi ẹghẹ kherhe mẹ ne I ya lẹ ga gbe, ẹ i gu mwẹ yan. Oghota. Igho oghota. Dọmẹ, ẹbo, ne u ya muẹn. Ọfafa ne ẹre na, wẹ ne ta. Igho ọfafa ne ẹre na. Vbene uwẹ ma na ghi rhie igho ni ni ima vbe na. U mu egbe ne uwa ya la yan owa na rre. Ejima ghẹ gha gbọnmwẹ yan. U yere iyọmọ okhin. Iyọmọ okhin rhunmwuda wẹ ọmọ muẹn wẹ na gbe oya sọn. Wa muẹn, wa muẹn iyọmọ ota. Wẹ sẹ, a tọ wẹ vba. Ọ kpa mwẹ eva nọ, mu egbe ne uwa ya rhie emwi vbe owa na. Uwan. Madam, ma vberriọ. Ah, ah, oni sa ba gbọ, ọ i khian okpo. Ugbo, Ugbo, what are you insinuating? Ugbo, what are you insinuating now? Muda, muda, muda. What are you trying to buzo am? Ugbo, what buzo ya, what buzo ya, what buzo ya? Ugbo, what buzo ya? Umi agbọn wẹ, I was trying to buzo, trying to buzo. Half education is dangerous. Half education all of wife. Half education. Hey! You know, half education is dangerous. Na gun egbe na. Ugbo kime. Ugbo. Ugbo mẹ half education. Mo bẹ agbu wẹ nia. Ọ wo imẹ ni mẹ ye yo wa. Ẹ ọ kẹtọ wẹ a tie half education. Ẹ mẹ. Ku be gua. Mẹ ọ kẹtọ mẹ ọ full education. Ugbo mẹ half education. Ọ ba na hin. Ma bẹghe agbọn. U bẹghe agbọn, u bẹghe emwa ne u mu owa ruẹ na. Ugbo. U bẹghe emwa ne u mu owa ruẹ na. Ẹ na wa kpa wa na re. A wa mẹ. Mẹ, ugba. Ẹ na kpa o, ẹ gbẹdẹ na ye ye. Ugbo mẹ half education. Ọba na. Imagine. Awa ma. Dia lẹ. Ẹ ugba. Ovbi ẹgbo kherhe, kherhe, kherhe. Ẹ a na miẹn ẹgbo kina. Ẹ a na miẹn ẹgbo kina, ovbi ẹgbo kherhe, kherhe, kherhe. Ẹ a na miẹn ẹgbo kina. Kati ma vbe na ki. Kina, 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 ovbi ẹgbo kherhe. Ẹ o, ọda owẹ ughe a ije ke ughe. Wẹ ti bẹ ẹ ti ta, ẹ ti bẹ wẹ ta ti na. Kina, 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 kina. Okoni, ọ wọrọ iye rhie egbe, sokpan ọ ma rre. Sadeba mwẹ. Una, wẹ te idama re, idama pẹ vbe tuẹ miẹn nọ kpa. Eta ni gbọmọ do vbe kpakpọ lọdọ na ghi na, ọ i kpi. Ẹ gbọmọ vbe ugbẹ, ọ lẹ iye mwẹ rore. Vbene uwẹ te igba sẹ na, ebo wẹ ye du ẹfe ọmọmọ Sadeba mwẹ. Just look at you, ibata ẹrhu ọwẹ. Ghẹ wu ne ọ ru ọ ru. Ibata ẹmwẹ fian na. I na wẹ ne I ye rhie ome ya de to da, avbe ye rhie mẹ. Avbe yi to mẹ ya gbe Job. Mẹ, e da mẹ ya gbe Job. Mẹ, u ma sọlọ gbe Job. U ma te igba sọlọ gbe Job. Ẹgiẹgiẹ vbene wa vọ na, wa yan ika dina na ne u fiẹfo. Ha? E da na. Alua. Ẹgiẹgiẹ wa yan ika dina. Nene, nene, nene. Sadeba. Eh? Ni wẹ ne ya khuẹ mu mẹ a? Ubuda baby, mi, Dema. Hey. Ubuda. Ọma. Wa yo do wo wa. Ẹgun mwẹ bẹ wo wẹ wo wa na. Wait, wait, Dema. Ẹ a na miẹn ẹgbo kina, ovbi ẹgbo kherhe, kherhe, kherhe. Ẹ a na miẹn ẹgbo kina. Batista. Kina, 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 kina. Ẹ wọ na progression. Ovbi ẹgbo kherhe. Kherhe, kherhe, ẹ a na miẹn ẹgbo kina. Kina, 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 kina. Ovbi ẹgbo kherhe, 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 ẹ a na miẹn ẹgbo kina. Kina, kina, kina. Ẹ nẹ kherhe, ọ yi ne wa kọ wa ro wọ, ẹ bu gbe. Jọsi vbe ọna ọrọre ivbi emu. Emwi mẹ ro, mẹ mẹ ru ẹmwẹ. Dinu ni. Aye ẹdẹ ni. Ẹ tie ya ghi fian o. Ọkpẹ a de 2000 okhuo vbe ẹghẹ na. Egbe gha mu ba ẹre. Wa do. Ihọn. Ẹsọ, wa wo ke ma wa rẹ mi. Erriọ nọ. Epa ẹghẹ rẹ ẹghẹ ne ọ rre alọ na. Erriọ nọ. Wa ma to tie mwẹ do gu wa rẹ vbe. Epa wọ khẹke ne ọ rhie ayọn ni ma. Ẹlagbo a ma wa. Wa ko yọ re. Ti ko de wẹ ni va tu wa. Wẹ si. Yọ o. Wa dia rẹ mi yo. Isẹ o. Yọ. Ẹsẹ ẹkọ te ba ye. Ko yọ. Dọmọ. Ọmọ ya, elan no do ya, elan no do sọn. Mẹ ne ọ ma nọ. Erriọ ya ẹtin lọghọe. Ọ i vbe gualọ odẹ vbe ru ya. Ẹdẹ ọkpa gha rrọọ, ọ gha ma rre owa. I wa ke bedroom ladian, wa tota ye uwa, wa ni wẹ ne I ye vbe. Mẹ vbe ne okhuo ye hẹ vba. Ọ ta wa ni okhuo so. Ehe, ne rhọkpa rrọọ mẹ gbe. Vbene uwa ya ota ni, mẹ wa ghe ọmwa wa na ni ye kere. Ije. Ẹ wa ha gboga. Ana khin. Ni mẹ wa ya nọ wa na khin, wa rhie 10,000. Ọ rhie fi gbe. 10,000 ni igho. Ii. Mẹ mẹ lele unu ẹ, unu ẹ nọ wia ni. A lele vbe iye. Ẹ na ke igho na ko rhie ọza. Ọ wẹrẹ ọ nọ, ọ wẹ irẹn ọnii ma vbe irẹn gha boyfriend and girlfriend. Levba sẹ evba vbene imẹ wa ye ni, vbene I wa ye ni, irẹn ọnii ma gba ohiẹn ọdọ vbe. Ẹ ma ta wẹ ta na. Ota ni. Uye khian ẹ. I, ẹ na fi eke fo na wẹ, ẹ, epa, efian wẹ. Erriọ wa nọ. Ye vbe iye vbe, vbe anẹ rriọ. Ake, ọ na mo ke, ọ na kpọ. Ọ zuọ ni ma. Kẹdẹ ra dọ ye gigbe ọkọ khian mẹ. Ọ na gigbe ọkọ mẹ. Ẹ ma ta. Ma ke gbe ọkọ mẹ. Ki uro de nọ la wa nian. Akhian mo dọ. Abi ayọn rhie ne na gbo na. Ẹ gbo vbe rhie igho ne ọ sọ ni. La ni sẹ, ẹ wẹ gbe ta. Ẹ gui gu ẹmwẹ ayọn ni. Ya ye diẹn wan na ma ma ni ya o. Iye aje na wa gualọ wẹ. Ah, a wa na wa vbe. Eghi ẹdẹ ima yeye, iran wa wegbe vbe ẹghẹ na nian. Ẹre na wẹ ne I rre gun do miẹn. Ifian ne egbe na pa wa sunu mẹ o. Ifian ne egbe na wa sunu mẹ o. Oi, oi, you man. Sista, ẹ i ta vberriọ, ọ ghi fian yan egbe. Mẹ ne ọ ta, I ye emwi ne I gu guan. Sokpan vbene imẹ wa sẹ na nian, vbene imẹ wa digba sẹ wa sẹ na, wo na, ke ẹwe ke ọkhọ. Ukpẹ mwẹ iran rẹn ne ẹvbo rre owa ọdọ, vbene u rhirhi khẹ iran, ẹ i ra gu mwẹ guan. Ovbi ẹre kherhe ne ọ ma kpẹ egbe na, okpia ne ọ keke rhie ọghe mwẹ. I miẹn igho fo nẹ, a ghi la owa, ọ ghi khiẹ wu. Oni na wa mu mẹ. Unu lẹ ya rhie ighẹ ne na nọ la unu rhie ighẹ nọ khian. Sista, ẹ i giẹ. Oni. Eh. Eo. Sorry. Avbe zẹ wẹ emwi ọma khan. Ikpọnmwẹ Osanobua nọ. Lare, my dear, ne imẹ ke ya kpe orhu ma wẹ, u rhie ra? U ma rhie. Sista, ẹ mẹ mẹ, otu ne I wa mwẹ yeye, ẹ i gha nọ mẹ. Sokpan vbene imẹ ghi wa ye na nian, imẹ wa mu egbe, ọ ye imẹ a i die emwa na na. Deghẹ I na miẹn okpia ne ọ mu egbe ne ọ ya rrie okhuo. Mẹ mu egbe ne I khian ya mu egbe rrie otọ lele. Ọ mwẹ o, ẹ mwẹ o. Rhunmwuda egbe ya wa vọ mwẹ. Ẹmwata, a ta ẹvbo ne u na lọghọ lare, wẹ a sẹtin zin egbe oya ne okhuo vbe owa ọdọ. A, recess yẹ u rhie. A, sista, te uwẹ gi mẹ na nian. A, wẹ i ne egbe rhunmwuda vberriọ ni, ne imẹ a, uwẹ ma ho ne imẹ ọmọ ọdọ. Mọ ima ọna rre owa ọdọ. Ẹ i ti giọ, ma ma ka khuẹ vbene u ka yo. Mẹ vbe rẹn ban de, a wa wa vbe yẹn, a vbe kpẹ gogo ban na gbẹngẹn gbẹngẹn, wẹ egbe vbe fi kpa, ọ vbe tulẹ mu khian. Ẹ, te imẹ wa ya kpe orhu ma kọmwa kọmwa, owa ọdọ, ebe, ọ khẹke ne ọ mu gha mwẹ. Ne ọ wẹ emwi lọghọ, ọ ya danmwẹ oreghe ne ọ ghe vbene ọ ye. Oya ne okhuo re, ọ kpọlọ gbe. A gbe ọdẹ na ta ẹmwata, owa ọdọ ma gbe ma ye. A miẹn emwi ne a ya gie owa ọdọ. Okhuo na gha mwẹ ọdọ, uyi kevbe ọghọ ne ọ kẹke, ọ do gha gu ẹre, rhunmwuda ọdọ ne uwa mwẹ ni, uyi ọdọ ni, ọ wa gu ẹre. Ọ ye imẹ a de na Esther, u la wo wo. Da na vbe miẹn vbe edian, a vbe miẹn okpia ne ọ mu egbe ne ọ ya rrie okhuo, na tie mwẹ yọ. I guẹ gualọ. Ẹn. Ọni ọkpa vbọ, ọni ọkpa vbọ. A i mwẹ okhuo. Ẹ i gbe a tu ẹre ma, obọ ọmwa a gbe na. Itobo ya gualọ dọ. Ọ ma ne wọn ni do a khian. Uta ẹkọ le o. Izozo ghi gbe ẹwe ne ọ kpolu o. Daddy, wait, daddy. Daddy, daddy. Iwe mẹ nia. Wa dọta ni mẹ, I do ẹki. Wa ya na wọn wẹ, u ye vbe ọmọ ne ọ ye gbe ọ, la do ẹki khu mẹ ne u gu mu ẹvbo ye owa. Mẹ he ni wẹ dualẹ edi mẹ. Wa na hu emwi. Ye ni dualẹ edi mẹ. Tama wa na hi. Ẹ aro, ẹ unu na, wẹ dẹtẹ re, ne u ya di tẹ wẹ dẹtẹ re. Iwe wa ni a hi na, sare ba mwẹ. Mẹ di dẹtẹ re, ọna wẹ dualẹ edi mwẹ. Ẹ, vbe miẹn ebuan vbe gbuẹ, ma miẹn ozọrọ ma ma na, ma miẹn. Wa gbẹ o. La la ne gu mu vbe nuẹ. Vbe ne gu ti wan ma wẹ. Ni wan nu asu. Itata ma ghẹ, ne u ghẹ de vbe dẹtẹ. Itata na ghẹ, ne u ghẹ de ni dore. U gha de ni dore. I dore wẹ to. I dore wẹ to, tita e. Ẹ, ẹ dẹ gbe okhuo. Ya ka gie stakare ne tama wu yin mwẹ, ni wẹ owa na. Tama ita. Rhunmwuda, u mẹ ne gbuẹ. Tama ita. Tama ita, ya tama ru do wa ru wa wẹ. Iya zua gha ro iyo. Ọzua ya gie emwi ne ọ kun se. Ọzua, ọzua. Ọzua ya gie emwi. A i ghi sẹtin wa gha Osadeba vbe na na. Ọ khẹke na gualọ emwi ọkpa ne ọ khian ru ẹdẹ a gbe. De emwi ne a sẹtin ya kpe iwe kita ne ọ do gha fuọfua? Iye, ghẹ ghi ta vberriọ, ne uwẹ ghe ni, ẹwaẹn te ọ ye gẹdẹgbẹ. Deghẹ u kha vberriọ, ẹghẹ ọkpa rrọọ ne I khian ya tae. Ẹsosa okhin mwẹ re, te u ghe okpia kẹkan, u sẹ okpia. Sokpan ne ọ rrọọ wẹẹ, ọ ghi do rẹn emwi ne a ru obọ, ẹ ra rri kha. Ghẹ ghi tọ na, vbe u ni na rẹn emwi ne a ru obọ? Ha? Ne uwẹ ghe ni, ọ mu ọmwa ru, a wa kha vberriọ, ne ọ na jo ẹre ni, ọ keghi rẹn ọdẹ ya rrie owa. Ọdẹ, ọdẹ vbe mwẹ. A ru ẹvbo emwa na khian wa gu ima ye khian. Ma kha vberriọ. Ẹ ma, ọ gha vbe wẹ ghẹ vbe ọkpẹn, la ya kpa ọre khama ẹn, wẹ ne ọ koko ukpọn ya ladian ne ọ họe. Ihọnmwẹ, ya tama ẹn, ẹ mọ ghi mu unu ukpọn họe. A wọ ọkpẹn yọ. Ọkpẹn ne ọ sẹ ne ọ sẹ ti rhie okhuo ne a si. Wọ kpẹ yọ, ma kpa. Ere mi, ya ni o. Ota ẹkọ le o. Izoza ghi gbe ẹvbo ne ọ kpolu o. Wa do ghe oghẹvbo, ohan mu ọdiọn siẹn mwẹ ne ọ vbe okhan. Wa do ghe oghẹvbo. A wa la werriẹ, ọ ma rhie emiowa. Bọ vbe rọ wẹ họe? Ọna, e lẹ ra ha rhie ọghe yi, a ta te. Ne I gualọ mu okpia khian, iran ke ovbi ẹdẹ vbe owa iran yi. Ne I gu iran vbe, iran vbe rhie owa khian, vbe ọghọghọ, iran ma miẹn biẹ. I wa gberriẹ ukpa, wẹ gberriẹ biẹ. Ọ da mwẹ nuẹn gbe Osadeba. Ọmwa da mwẹ rhọkpa, a ta te vbe ghi, a ta te. Ah! Eh, ghẹ, ovbi iwẹ, ọ gu ukpọn wẹ ya ne u gbe ne ọ kẹkẹ ye evba, ọ wẹ irẹn te ke iwinna rre. Ọ wẹ ne u si ẹe ladian ne u họe, I sẹtin rhie ọkpọn lele uẹ. Ọ wẹ ne u họe. Oh, no. Mẹ na te yo ghe. Ẹ i mwẹ ne ọ gbe ikẹmwẹ hia. Ọ gha re wẹ ma de monitor emu. Wẹ ma kpọtu mwẹ, nobody tell me. Ah! Ẹ na to wẹ. Ẹ kue mu ẹ. Ya ghi wa ya ke i dọgba yi. Ọzua, Ọzua, Ọzua ya gie emwi ne ọ kun se. Ebe ọ da fẹ mu na wo. Tie mẹ. Tare ba rẹ. Bọtinu. Ami ẹvbo da mi ẹvbo gun. Imẹ yẹ wẹ, ede, egbe, ede bu ẹwa. Imẹ wa dẹ ẹwa, ẹwa mẹ de. Ah. Wa wo ko nya moto nọ gui ẹ, ma da pure water. Ọ ghi gui. Ah. Wa ye. Ime wa ne we wa ni, o be tua bi. No be na tua gbe. Ah, wa we be na, we na we jina mu a oyọ. Hẹn? Ọ nọghọ gbe. Ọ nọghọ. Wa mi ro ko na yi hẹ. Hẹn? Wa de mi gun odọ. Wa de mi gun odọ. Ude ọyẹ fita na. Egris, u de vare. Gbovi gbovi ne ọ rre evba ni. Gbe ne ọ viọ original one, uwẹ okhuo ne ọ yan moto na vbe ne ọ ye. Ma ra viọ ọta ọre ba na ta, ivẹ ta ọta lọ. Ọre Peter. Ẹhẹn. Egris. Egris. Wa ni do mẹ. Ọta. Miẹn, 600 naira na khin. Tama ọ viọ original one nuẹn. A ya dọ de da. Righo nẹ. Mata, ya di dẹnẹ dẹnẹ na. A dọ iwa di. A mẹ nu ye vbọ. Na gbobọ ọdọ nu tie tu abọ nọkpa odọ ni. Ọ de bọ nọ. Iya zua gha ro iyo. Ọzua ya gie emwi ne ọ kun se. Gha zua, gha zua, a gie emwi ne ọ kun se. Gha zua, gha zua, gha zua ya gie emwi ne ọ kun se. Iya zua gha ro iyo. Ebo ẹre na gele wa sua. I wa gu ẹmwẹ usian ọsi, ọ ma miẹn ya rre. Emwi ne mẹ dẹ. 120. Ni ide 30 naira. Eni ewo 30 naira yọ. Ọdọ ẹ 200. Don't worry. Yo, I will tell you the money. Hey, senior! Mẹ wa wo mwẹ. Pardon. Do bu ẹse odẹ mẹ. Ọ ma yere. Ni ya gie usian ọsi. Yẹn ọ di moto na yi na nia, a gba ẹre ne Samson. Hẹn? Ne a i die ra ẹre nẹ, ya di rẹ otọ. Ọ wa du mwẹ duan, ya di te ẹre. Ya wa di te ẹre, a du ẹre, ya wa da, ya de ta, ya do ẹre wa. Nẹ, ta de da mwẹ, dọ tia mi. Give me that now. Wa do ghe o, a wa la werriẹ, ọ ma rhie emwi owo. Wa usin, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. Wa usin o, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. A ho gha vbe gbe o, ikun ọbọn mwẹ yọ. A deghẹ ọ na vbe gbe o, ikun ọbọn mwẹ yọ. Ikhẹko nọ o, irẹn ude mwa gbọn. Uhi nọ o, ọ ma dia gu ugbin na. Idigiẹn nọ o, ma ka esan ghi ye. Wa usin, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. Wa usin o, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. A ho gha vbe gbe o, ikun ọbọn mwẹ yọ. A deghẹ ọ na vbe gbe, ikun ọbọn mwẹ yọ. Ikhẹko nọ o, irẹn ude mwa gbọn. Uhi nọ o, ọ ma dia gu ugbin na. Idigiẹn nọ o, ma ka esan ghi ye. Wa usin, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. Wa usin. Edigbo wa evo. Uhunmwu ne I gie ọvbo ghe vbe ọghe mwẹ. Du ma miẹn rhie ne igho mẹ. Iro, I ya de ra ẹre. 600 naira. I na wa kpian, I tọ Oyibo. Oyibo rre owa. Ne imẹ wa kpia, iran kpia de ni, ọ na wa do a de mwẹ, I na ya de ra ẹre. Ẹdẹ ọtọ ro ko ri rẹ la ẹmwa. Mẹ ne workshop na bi gba sẹ. A ra vbọ. Ọna ro di, this, stop me. Hey, senior. Tie basi ni ka wa do gbẹrriẹ otọ mẹ. Ah? Mo gbẹrriẹ wa biẹ sẹ yọ rizan mẹ. Ya di mẹ. Yeah, yeah, don't tell me. Wa wa tell me. Ah? Eda, don't tell me. Wa wa tell me. I don't need to, who will tell me? Me, tell me. Don't tell me, oh. Wa wa tell me. Eda, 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 iwa dua. De ya kẹ ọkpẹ akun. Unu wẹ. Yeah. Don't tell me. Don't tell me, oh. Eda mani, da ma aini. Eda. Okpia khin. What we dey do if you try to do it? Idigiẹn nọ, ma ka esọn iye. Mu a usin, ọ ma sẹ vbe khian na ẹ. Mu a usin o, ọ ma sẹ vbe khian na ẹ. A o gha vbe gbe o, ikhuo ọbọn mwẹ yọ. A deghẹ ọ na vbe gbe, Ikhuo. Ude ma i ru owa ban, ne ma ladian ba ẹre vbe edian. Ẹnọ ya mwẹ sẹ edian, mu Osadebamwẹ. Ọ ya mwẹ sẹ edian. Osadebamwẹ? I hope no problem. E problem rrọọ yi ma. But mẹ do dẹghẹ wẹ intelligence ọghẹ, ọ i gẹdẹgbẹ. Intelligence ọghe Osadebamwẹ? Ọ i gẹdẹgbẹ. Ọ ya mwẹ sẹ edian o. Mister Megui, deghẹ emwi rrọọ ne Osadebamwẹ ru ne u ta, gu mwẹ guan. Ene mwa to Osanobua, intelligence ọghẹ, ọ i lẹlẹlẹ. Mẹ a te zẹ vbio, ne a ya rhie Osadebamwẹ suẹn school, because ẹ i khian sẹtin wẹ winna. Vbene uwẹ tae na, Mister Megui. Come on, madam. Deghẹ emwi rrọọ ne Osadebamwẹ ru, ne ọ sọnnọ, gu mwẹ, ọ te mwẹ nọ. Ma vbe rhọkpa, igho ne a ya gba agreement ọghẹ, ne wa ra ni rhie. Igho ne a gba agreement. Ne u ka ne u ghẹ dọgba. Mister Megui, ọ wa sunu na. Ọ ma vbe rhọkpa. Osadebamwẹ. Osadebamwẹ. Iran mẹ bu anyọn nọ kẹrọrọ, I gha viọ re. Ne u la. Ẹ i video na, ẹ i video. Osadebamwẹ. Sir, master. Sadeba mwẹ. Mo ti wẹ wẹ na mo da mi wẹ. Mi ti wa di ẹ. What's the thing na no dey? Ọ ni igho mi ya de rre. Ọ na do, I na igho ya de ra e dẹ. Ọ do. Ah, Mister Megui. Come on. Ke ka iro kwa masu. No! Ọ ma vbe rhọkpa. Ọ ma vbe rhọkpa. Ne u la ne u miẹn vbe igho na. Ne u ka ne u ghẹ dọgba. Wẹ di igho na yi. Ya do miẹn wẹ. Mọ. Ọ ma do ta vberriọ. Ya do miẹn. Lahọ, na ghi obọ wa kẹ vbo. Come. Sadeba mwẹ. Sadeba mwẹ. What do you want from me? De emwi ne u wo ni unu Sadeba mwẹ. Just look at you. Ghẹ wu ne ọ ru ọ ru. Ọ ye vbe ebe ne wẹ lu ẹre. The worst part of it, ọ ru yan wa do ne ẹmwẹ mwẹ. Wọ ka san ladian. Sadeba mwẹ. Ibe de wo wa di yu mẹ adẹ, wa de wu mẹ, wa de wu mẹ. Ori yẹn ni de ya di wu no dia. Na wa do de a. Ẹ ne wa. Ayi wo de wa yi. O wa do e bere a. Wa di yu mi ya ri na. A ti da di na de a minute. E de wa de. A de wa yo ya de mo ni. A de na. Iyọzuọgha ro yi o, ọsua ya gie emwi ne ọ kun se. Ẹsọhẹ ne okpokhuo ye tie ruẹn, u gha ye igho mwẹ lele aro rre. A miẹn wọn ọkpa winna, igho gha rrie ya. Ẹ gu mwẹ tama wẹ. U gha werriegbe kpokpo mwẹ ye vbe igho na, I wa tobọ mwẹ ya tama ohan wẹ, ẹki ne u wa nu gu mwẹ to. Ọba na rre. A wa gua. Igho, igho ne uwẹ gha na, egbe ye vberriọ. Ehe, a ma khian gie aza. A i vbe rhie ghe aza, a i ye gie aza. Iye mwẹ o, ọ na wọn egbe tẹ mwẹ. Imagine. Idene, wọ khuo mi wo ya lu mwẹ nẹ. Igho vbe khama mwẹ sẹrriọ wẹ, a mwẹ ne ọ wo nẹ, ẹ o ya lẹ. Ọ wọn egbe. Egbọn wẹ gha wo kibẹ, e ko wa si mu ni. Ai, ma wo kpari ni go. Ma wo kpari ni go. Aso ra wa fa. Okhuo kele ẹghẹ ne ọ ya rhie ihuhu ẹn. Ne u ye iwe ya winna. Ẹ tu rhie vberriọ. Mẹ kpa ne ọ rhie unu, ọ rhie. Ma wo kpari a. Iye ke wẹ ba wẹ yi nẹ. Ere ku wẹ ye, ere ku wẹ wa ye. Igho wẹ wa rhie wẹ mẹ ban. U gha ha mẹ ban. Wẹ do rhie wẹ mẹ. Epa gu mwẹ khama wẹ. I vbe ẹvbo sa. Nene ne u vbe ta na, I ma rẹn vbo. Ọba, emwi ne a sa wẹ eva mẹ, Ẹsọhẹ. Iwu. 10,000 igho ni mẹ ka mu ye obọ. U ma ghiẹn? Ẹ wẹ egbe sọ ẹmwẹ. 10,000. U ma ghiẹn? De emwi ne u ya gu mwẹ dẹ. Ọ gha gbe ota ladian. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, igho nii, tọ gbe. U gha werriegbe ye ta ẹmwẹ igho nii, u na werriegbe la mu ro mwẹ na. Emwi ne ọ wẹ, ne ọ ba ra rọ. Ẹsọhẹ, lahọ. Imẹ deba, ọ de mẹ gha gu egbe. Mẹ wa te kẹ wa vberriọ. Ma lahọ, lahọ, a wu ukpa ẹkan nọ. Onirọnmwẹ, onirọnmwẹ mẹ kẹ na sẹ otọ. I wa ye khuẹrhẹ, I de egbe si ọ. Ẹ, wẹ wẹ ni kọrẹ. De emwi ne ọ ru kpa. A? Epa, ẹgiẹgiẹ. Wa yi ru lẹ wa la tẹ ọmwa. I ke te ru egbe. Ẹ sẹ khuẹrhẹ khuẹrhẹ yọ. Latia. Mama na le. Wẹ wẹ. Ma. Ẹwẹ mọmọ, la ọ. Ti wọn na le pe e. Sẹ yi. Bẹ na si ẹ. Iyẹn na sa wẹ eva mẹ na, 10,000 ni mọ. 10,000. Bẹ ni, ọmọ kuro sare, ọmọ, ki bẹ ni le ki wọn. Yo sa lo mọ. Ọba na, emwi ne a sa wẹ eva mẹ, 10,000. 10,000 euro. I, ẹrẹ nọ sa ya ba. I, wẹ ru owa. Bọ sunu yi. Ẹ, emwi rhọkpa, igbọwọ mwẹ. Ẹ, emwi rhọkpa vbe ne uwẹ ye na. Ọ ma o. De wẹ gbigu, gbigu ma ye vbe na yi. Lẹrẹ, a lẹrẹ wẹ ne a mu yẹrẹ. Iguma, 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 iguma. Ija, iguma vbe rẹ nẹ a. Ọ wẹ na wọ tọ iguma. Ọ wẹ na wọ tọ iguma. Ee, ima emwi ne ọ ke ibo ye okhuo aro. Ẹyẹn ke ibo ye, uwẹ ke ibo ye ọba ẹ. Te iye ore, iye ore. Ọ bu ni tama mwẹ sẹrriọ wẹ okpia vbe obo, ọ sumọ ne iran mu owa na nian. De ima, de ima unu. Dọ yu unu wọn nẹ nian. Ọnii ọmwa ghi bọtẹ, de ima ojobọ, u miẹn mwẹ vbe obọ. Vbọ egbe na ru? A vbe yi ama mwẹ vbe ara owa. Na rẹ, a dẹdẹ bọ na ye ọ, wa rhie igho mẹ, u ya ya gun. Ẹ ma wẹ ne I gbe ọkpa gbe egbe. A ma wẹ ne I gbe ọkpa gbe egbe. Vbene a wẹ ne I wa khulo iran kua, erriọ khama mwẹ. Ẹmwata. Dẹdẹ a khian ghi khuo vbọ, wa khian ghi ya aro eva mu ghi rẹ. Ẹ u nọ vbe, a i gha mu na ye vbọ na. Na mẹ nọ wa ru. A wa khulo ya fẹfẹfẹ kua. Nda, mẹ ma nọ khuo. Ọmọ, iran lẹ a khian. Ẹmwata. Mama o. Tafia. Adẹguade, adẹguade. Ara le. 10,000, 10,000. Ọ wa gbe vberriọ. Imagine, ọba ara rẹ. Ọnẹ na sa wẹ eva mẹ. Iye mwẹ. I wa wu. A Osagie. Unu, do ni. Ọmọ do dọ ni. Ọkọ eke ne ọ rhirhi a khin khian unu gie avbe. Khian unu gie avbe. Inu kpọla o. Ah. Inu kpọla. U do ya dọ mi mori eke ọmọ. Wẹ wa di ohun, unu ne ọ ya ni unu ne. Na o, na. Ẹ o, ẹ o. Na o. Khian unu gie. Wẹ wa di ohun, unu ne. Khian unu gie avbe. Oju ọba yẹ o. Ọna kiakia. O amu ọdiọn si ẹmwẹ nọ vbe okhan, wa do ghe o. Awa la wẹ rẹ, ọmọ ni. Ọmọ vbe gie ọdọ ara gie ẹvbo gua. Oyi. Ọwẹ a dede. Kunu a. Edititi mẹ, edititi. Wẹ di obi guẹ rẹ na. Ọ dede edititi mẹ na, a dẹ. Ini go gana. O sẹ di ma yo de na. O sẹ ti nẹ. Yago yo. O pa wẹ sẹ de worry, mẹ vbe ni mẹ ya gasi. Ni a kese ma baba mẹ move nẹ. Ni a get him again ni wa. Mẹ vbe mi akpa ogo mẹ. Kẹun, kẹun. Hey, gbọwọ! Awuli na dẹ! Hey! Hey! Bola wa na, la gu mẹmẹ. Hey! Gu mẹmẹ. Ẹ dẹ ri. Ẹ o. Sare bayi wọn sinu yi. Ẹ se yọ ẹ. Lawo wo mi mẹ, Osagie gualọ. Osagie ọdun kpe ọba tu wẹ mọ na baba. Lọdun mẹ baba. Lọgbẹrẹ wẹ ba. Osagie lọ. Ma vbe gha gbọn. Ovbi ẹre emwi ni, ovbi ẹre emwi ni, ọ wa ne uwẹ ọviọ ya tata bọ, u na rrọọ ẹre. Emwi vbe na tie ẹdimọ, a ti mi gbeghe ẹre. Wa na, wa na. Tie ẹdimọ, I ba gbe wa. Nu gbe wa. Ẹ o, ekwe. Mẹ, I ti na gbe, ya gbe, I gbe wa. Ni gba, e gba. Mo tu a ni lọ. Mẹ. Ovbi ọvbokhan ni, ọ gie uwẹ ne u do arigho gie. Uwẹ Osagie wẹ ne u do a mi, irọ mi ghe ovbi ọgua, I gie ẹvbo owa. Ekue dẹ mu yeye. Ekue dẹ mu. Ọmọ, don't tell me. Wọn tẹ mi. Ọmọ. Ki a mu? Let go. Osagie wa ya, wa fi gi ju Osagie ne kere. Ọda mẹ ni. Awọn abẹgbẹ o, iku ọbọn mẹ yọ. Adegọ na abẹgbẹ o, iku ọbọn mẹ yọ. Ẹ sọ ẹ. Ikẹkọ na o, iyan oke ma. Ọba. Ẹna sabi ba mẹrin. Ẹ sọ ẹ. Ẹ mẹrin. Ẹ gẹgẹ ẹ mẹ ni ri. Uko ja bẹrẹ o. Obi ẹ, la ọ, emi bena. Dena ma hin. Uzọ leva, ẹ i rhie ne u ya pack ne uwa mwẹ rre. I khian yo uwa na. Yeah, quick notice. Epa, imẹ rhie ebe na, I a vbe gbe sẹ ikpẹdẹ ha kere. Ọba, ọ ni wẹ gbe sẹ ukpo vbe kere uwẹ rhie. Mẹ mi wẹ rhie ebe na ye obọ, ọ ni ẹmwata vbe uwẹ. Epa la o. Imẹ wẹ ma gba gu, gu mẹ yo re ne ya re ne ma do ta. Ọba, emwi na sa wẹ eva mi. Wo khian khama mẹ vbene mẹ khian la owa mwẹ hẹ ra? Ẹ o. Are you to show me my right to left? O se di. Lahọ. Ibi ori ebe na le wọn dagbọ. Gbe sẹ ukpo lọ. Ẹ, ugbo. Mẹ. Naya o. Ebe na wu e ọna ku do di sunu ya pa. Uzọ leva. Ẹ, mẹ bi yọ nu ya re nu ya pa wa. E a lo wa mi. Ọ nọ ẹghẹ ogun gbe irẹn, ọ yẹn sa vbe uhun, wẹ ne ọ gbe isan ẹmwẹ ọrọre, ọ nọ obọ kan mwẹ emwi, ya khama wẹ a gu ẹkpẹn ku, a mu ọmọ su lele, gie oghẹ odukun atọn legbe ghe. Ọba, ọna emwi ne a sa vbe eva miẹn, ugbọ, lahọ, mẹ ma he si ọsi uke a ni wẹ mwẹ mẹ re, ne uwẹ rẹn emwi kpa uwa vberriọ mẹ gege, kpa mẹ, u ma mu ẹbọ ne ọ ya kpa uwa vberriọ. Ya rrie, ehukpa, a miẹn ne ọ nierre vbe uwu uwa, ne tenant ke owa kpa ne ọ bọ ghẹ, ọ gberra rhie igho mwẹ mẹ, I rhie ba sẹ owa. U ru ẹwaẹn o, u ru ẹwaẹn. I gha dinmwi obọ yua o, ọ ni ke ladian. Ẹn, mẹ vbe mu egbe, ne u ya gu mwẹ ba vbe mwẹ, mẹ vbe mu egbe. Ekẹ ne a gbe ọmwa ba vbe mwẹ ọmwa ugbo, u gha ta ma mwẹ. U gha ta. Ugbo! I gha rhe, imagine. I gha rhe winna vbe sẹ owa wẹ, ẹmwata I gha ha vbe sẹ owa. Vbe sẹ emwa na rhiọn obọ otọ vbe winna. Ogiazẹ, a ghi nọ khian ize. Ẹ o. U ru ẹwaẹn. Uko ni wẹ ro kpokpo ẹ. Uyọbọ gu ọfẹlẹ ke uke de ke se ma. Ẹ ma le, ẹ ma le na de kun wẹ. Imagine. Wa ghi ava gbọn, i bẹ side. Ukpa, uwa kpa. Imẹ mu egbe ghe owa. Imagine. Hello. Ọba, Ọba. Wa kpa o. Wẹrẹgbe Osa ma kue yọ. Fiegbe wẹrẹgbe, nunu wẹrẹgbe, Osa ma kue yọ. Wa kpa mwẹ o, wa kpa mwẹ o, wa kpa mwẹ o. Ọna kugban o, nọ ma ọ. Imagine. Nọ ma ọ, Osa gbe udian ne ọ rriọ ẹe. Why, that's the most of money. I dey gree. Wẹ school nọ ne ima gha wẹ dan. Ni te gba wa ya. Ai mi ghe na ya. Ọ ni se ya ma ire ni. Don't worry. Ọba! Emwi ne ọ sa wẹ vbe eva miẹn. Baba. Ne Osa ya ba. Mẹ yu wẹ ne okpia na nia, u na ta ye okegbe. Hẹ o, baba. Ẹhẹ. Wẹ ne ivie ne nia, ẹ na fa mu ya mu ra ẹ na. Baba. Ẹ i wẹ vbe ẹghẹ na, ẹghẹ rọ. Did you, wa ni a gie ma vbe ẹvbo yi? Vbe ẹvbo mwẹ, mẹ ka vbe kpokpo ne ka zẹ ke di yi. Ima rẹn rọ. Iba, dọmọ. Agbọgbo. Mu nuẹ. Mẹ guan wẹ nẹ, igba gele. Wẹ nẹ, ke la mo ni bẹdẹ ya ko fana na. Ọmọ sẹ, wẹ nẹ ba nọ ni ya ko kẹ. Ẹ baba, vbene a hin na. Ẹ, vbene a ya hin na. Ọ ma te vbe rre do gualọ ma owa. Hẹ. Musa, ya ba. Ẹ, wẹ mọ. Ba tie wẹ. By Martin. Ima. That's good. Now, attention. Ima ya yi wẹ, wẹ na ya attention now. Baba. Attention! Ima ya tie wẹ. Attention. Forward march. Ale! Baba, vbe nene ya hin na? A, vbe nene ya hin na? Musa, ya ba. Wa ni mẹ sotọ gbogbo. Te mẹ wa vbe ọmọ. Musa, ya ba. Mẹ wa. Te tu wa vbe ọmọ. Ẹ o, erriọ ẹre mẹ vbe ọmọ. Ọma, wa ikhulẹ ya kua fo nẹ, u rhie mwẹ ye owa. Agbada wa. Agbada wa o. Mọ gua, mọ gua, gua na, Musa, ya ba. Iye. Iwa ya ri wina. Imagine. Ku wa ke no gba mẹ amiọ. Hey, imagine, Musa ya ba. All right. All right, good. Azua, azua. Azua ya gie emwi ne ọ kun se. Azua, azua. No, no. Wa ghi ye, wẹ de ne emọ obọ dia ye yi. Ra de tan ne a, a die. Wa yo yi. Igho rẹ de teti. Ẹ bẹ wa driver a die ma. Nẹgẹrẹ vbe uwa yi. Ido ra ti. O wa na de na. Ibe wa na de na. Ye kha be, vbe ekhue na rhie ikpọ na, ọguọmwadia vbe do ye. Nata, dade, dade. Ee. Ọma. Ọma. We ado. Udo. Daddy was talking about well. Okay. Ọma. Dado. Ọna wa digba fẹ na. Ọma ọnọ emu ọyi mu na ye ni. Ọma. We ado. Azua ya gie emwi ne ọ kun se. Azua, azua. Azua ya gie emwi ne ọ kun se. Ọ ghi fifi vbe ẹkẹdẹ vbe ẹmwẹ sẹ. Mẹ wa ke deba landlord mwẹ, ọ wa fi mwẹ hẹ kua ro, what? Ofili wẹ vbe kua. Te uwa ka gu ya. Ma wẹ ma ka gu mẹ ke kpa. Te u mọ igho wa. I mọ sẹ owa. Mẹ ra ẹ igho ki na kpa na wa je na fo ni mọ e. Ọ gba na. Ma de tọ i nene. Ọ do sha te imẹ ba wa lọ ni kẹkan, because ẹ ne te ukpa rhirhi ọ, te obọ yi, ọ ya filo wẹ vbe ikua, ne ọ ya filo wẹ vbe ikua, ọ rhie Ọgolakpa. Mọni, u i ma kha vberriọ wẹ ọmwa gha mwẹ ọmwa sẹ owa na viọ ẹre vbe ikua, nene ruẹ ne ọ viọ kua wẹ. Eyẹ wa rhie iba ẹmwẹ, mẹ ma vbe ye obọ kan, mẹ wa dee, mẹ wa ya bẹghe iran, bẹghe evbare na wa sẹ evbare na, wẹ ya ka do talọ ma ruẹ nẹ. Wẹ ru ẹre, ẹ o, I gha kua nọ, kua nọ for blessing, ọ do sẹ ya ma. Understand me? So, iran gha sẹ ya ma ni, then wa rhie Ọgolakpa ya gu iran guan vbe ẹse na. After that, vbene u khian rre, I will make sure this man ọ khian sẹ ban na ye ẹmwẹ na. Ka ta miẹn, ọ rhie ya no bi je. In fact, I don't know what they were saying. Why now? Ọ ma isa hian hian wẹ sẹ na. Wẹ sẹ. Ẹ, lahọ, u wa ladian ka vbe secretary. Ee. Ẹ wọrriẹ. Ee. Uyi nọ o, ọ ma dia gu gbinna. Mu a usin, ọ ma sẹ vbe a khian okhian na ẹ. Mu a usin o, ọ ma sẹ vbe a khian okhian na ẹ. A o gha vbe gbe o, ikhuo ọbọn mwẹ yọ. A deghẹ ọ na vbe gbe, ikhuo ọbọn mwẹ yọ. Pardon me. Idẹn wa bo khian. Dọmọ sa. Ẹ o. La wọ epa ẹbọ wẹ a? Wa gbe ohian te mwẹ. Mẹ nọ, ne ẹ i ye ẹmwẹ ọkpa. Olakpa ma họn. Olakpa. Epa, enọ wan ima wẹ ne ima do nẹ ẹmwẹ wẹ rre, vbe ọgua ne ọ ye, Ọgolakpa. Iya. Ama vbe si rẹ wa, emẹ na miẹn wa, ya ye ye wa ẹre. Epa ma rẹn ẹghẹ na mu rhia mu egbe ne u gia kpa. Vbe iran wọ hin? Ibe ni rhie ẹwu yọ ilele uwa. Wa nene iran rhie ẹre. Iye Musa ya ba. Olakpa yẹ na. Wa hu yi. Iye Musa ya ba. Ina rhọkpa ina ye obọ ni wẹ ye ni mẹ na. Ẹmwẹ ni mẹ ta wan, vbe ne mẹ na gua guan. Ẹghẹ ya gun egbe zọ vbe a se evba. Ina ye obọ ni wẹ ye ni mẹ na. Lahọ. Ẹ ma ta. Olakpa. Wa hu yi. O ma kene Stacy a di yi. Ẹ ma ta. Lahọ tẹmẹ dede wa. Gapa, gapa, gapa. Mwẹ kpa gbe, mwẹ kpa gbe. Idi yẹ wu yọ. Ajọ ki a bẹ da. Bẹ ra. Madam, la wo wẹgẹ. Ina ye obọ. Wa onu mi a wa bọ at this station. A ò bá rí tẹ̀lé lọ́wọ́. Ó dàpọ̀. Ẹ má ta. Wọ do ya olakpa mu awa nẹ. Wa miẹn ọẹn. Ne uwu ẹse na, ọ khian dizigha gbua, wa miẹn ọẹn. Mẹ ka sẹ uwẹ, a wa di ni eke, wa miẹn ọẹn. Ne ọ ma ọ, Osa gbe udian ne ọ rriọ ẹre. Ọdafẹn. Ọdafẹn mwẹ ya mu a die emwa na vbe na kota nọ. Ọdafẹn wẹ? Ẹ. Wa tie? Ẹbọ wẹ ma sunu. Wa wọ ma rẹn? Mẹ na kpa nọ, na ma kpa vbe eva. Madam, a wa ma rre do mu nọ dẹ. Ẹ, na kota nọ dẹ. Mo mu sa ba wo wa rre. Okhuo ne ọ rre do mu a wa, ọ wa ye ukpẹ kan. Wa mu dia, yo bọla. Yo bọla. Yo bọla. Madam. Corporal. Corporal, are. Ubeke. Oh, da. Ma ga gua ni, ma ke ma ke na. Ah, wa yere, ma. Ah, wa re, ma. Ido landlord, landlady down. We prepare well for them. Before they, I don't see anything. All right. Ọmọ Musa, ma mo ke sọ ẹ. Ẹsọ ẹ na ye olakpa ya mu erha mẹ. Erha mẹ. Hey, iran vbe okhuo ni egbe ka ma vbe owa na. Ẹsọ ẹ, isẹ ẹsọ ẹ si mẹ ọ vbe owa na. Mẹ dede tu la sẹ ne I khian ya okua, owa de. Ẹ ma ma do viẹ emwi nian. Ya miẹn emwi ne ekpe khu khian vbe ọna. Mẹ. Ẹ ne uwa ta vbe owa na. Wa ya gualọ vbene uwa khian ya fe vbe uwa fua ẹre. Iye so do ẹ. Emwi kherhe ni khin, imẹ ọre mẹ ka gbe ẹsọ ne imẹ gbe ẹsọ ya va hu. Vbe mẹ ti vẹ ẹsọ vbe owa na, hu ẹghẹ wọ biẹ mwẹ. Ẹsọ ẹ, ẹsọ ẹ too small, ọ kherhe gbe. Hiẹ Osa mwẹ. Ẹsọ ẹ wa khin, oghian ọba zẹ mu ẹre yi wẹ, ne ọ dia dee. Zegbe, wẹ wa zegbe, ra nian sẹ uwa ba, ide kọlọ sẹ mwẹ ọkpa. Ota ẹkọ le o. Izozo ghi gbe ẹvbo nọ kpolu o. Wa do ghe oghẹvbo. Hello. Answer me now. Hey, my darling, what you? Tena, tena mu kpa, ọdọ ye police ya mu erha mwẹ. Iye mwẹ, wẹ miẹn ghẹ ne ọ do ya sunu. Ọna kota nọ dẹ mẹ like o. Ẹ? Vbe mẹ miẹn wẹ nọ dẹ, wẹ ma sẹ mẹ wẹ rre eko. Wa ya gualigho, gualigho mọmọ, gualigho mọmọ, wa ya be lẹ ẹre. So that ya rre ma wa miẹn egbe na. Wa be le diọn mwa, ma ni sẹ de ma miẹn diọn mwa, ẹ? Ko yọ. Ọmọ na, my darling. A miẹn egbe, ẹ, take care. I love you, darling. Ọmọ na gu guan o, ne ọ ma ọ, ne ọ ma ọ. Ọni sẹ gi ma bu chairman. Chairman. Fi egbe werriegbe ne u mu werriegbe, Osa ma kue yọ. Ọmwa na gu guan ne ọ ma ọ, ne ọ ma ọ, Osa gbe udian ne ọ rriọ ẹe. Fi egbe werriegbe ne u mu werriegbe, Osa ma kue yọ. Fi egbe werriegbe. Eni mẹ, I ma shashi, I ma shashi, eni mẹ a wẹ, eni mẹ a wẹ gẹ ni. Unu ẹgbẹ, ah, ta ló gbẹ ẹgbẹ? Ìdúró ẹ máa yọ lẹ́yìn náà fún mi náà. La, zọwẹrẹ, zọwẹrẹ, zọwẹrẹ. Ya, Osa gbe udian ne ọ rriọ ẹe o. A na miẹn ẹgbe okina, ovbi ẹgbe okherhe, kherhe, kherhe. Oye, Osayi, Osayi, Osayi. Osayi, Osayi. Hey. Osayi, uwa vbe to oghe, ọ wa vbe fe gue khian. Osayi, gbe ma uwẹ rre ko vbe mẹ call uwẹ. Erha ma ye sẹ owa. Ọ na sẹ owa, ẹ i tete wẹ lọre na fi. Ye station ọ ye? Ọre ye command. Ah, why? Ẹ ma de ọmwa wa ye. Ọmọ ya, a miẹn egbe. Osayi. Osayi, erriọ ina. Sia, I ma tama ruẹ. I ma tama ruẹ. But u rhie vbe mwẹ. Wa zaga. Ẹwẹ wa mu fua. Osayi, no de wa zaga. A na miẹn ẹgbe okina, ovbi ẹgbe okherhe, kherhe, kherhe. A na miẹn ẹgbe okina. A na miẹn ẹgbe okina. Uwa mwẹ nọ, okhuo ni wa rre ọfisi epa ima vbe na wa guan na. Vbene I ka ta ẹsin ne I wa ya tie ẹre ne uwa ye mwẹ. Ọmọ kpavọ. Ah! Vbe ẹghẹ ne I rinmwian ba? U yerre wẹ emwi do mu mwẹ vbe owa, ẹ i re mẹ ọ ya mu irẹn. I sẹtin rinmwian hiehie. Ẹo, a wa, I sẹtin rinmwian hiehie o. Ẹmwata ni hin, ẹmwẹ olakpa na khin, wẹ iyẹn ne uwa miẹn eke na tae vbe owa, vbene uwa rhirhi tae ne ima miẹn eke na hin. Ọ ma, deghẹ ne I tae la ni vbe, ọ ma, ọ ma vbe deghẹ ne I tae la ni. Ọre ya iyẹn, ko ye vbe owa. Ne I nẹ emwa rre. Ọni wẹ lakpa. Ba mẹ ra wẹ ne wa do afian be ye kun wa. Ọmwa ne ọ do mu mwẹ, ẹ mẹ hin vbe ya rẹn nian. Hii, ne ọ ma rhie abe, a ghi rhie abe na. Ba khian do na rẹn. I ma, erriọ iran bọ nẹ, ma mu mwẹ orua bọ nẹ. Ọre ya rẹn nian, ọ ya rhie ori. Epa. Ọ wa rre. Eh, madam. Vbene I ka ta ba wa ya sẹtin vbe owa. Vbene uwa rhirhi guan vbe owa, sẹ owa wa i gun mwẹ o. Ama. Thank you, sir. Ne u la ọtẹn mwẹ, ya vbe owa, vbene I ka ta ẹse. Eh, ne ọ sunu, ọ sunu gberra mwẹ. Ne u la, ẹzọ na, I na ya ta vbe owa, ne u la vbe owa. La, ya vbe owa, ya vbe owa. La ye bọ ka mwẹ. La, ọ. La, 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 la. I, ẹre wẹ wa sẹ. Wẹ wa ru mẹ te wẹ ẹtẹ mu ye. La wo wo, emwi ne ọ gberra gberra, what a part apart. La wo, la wo wo. Erriọ te wẹ wa sẹ. La wo. La ẹ, la ẹ. Ẹ, vbene ọ rhirhi ya ye, ya ka miẹn ọtẹn mwẹ nẹ. Ne I ka khama Mister Mary, wẹ ghe vbene a ghi tae wẹ, ne a ya tae ne uwa. Vbene ọ rhirhi khama mwẹ, I vbe do khama. Ẹ i rriọ ye la wowo lahọ, ẹni mẹ ta sin lahọ. Ha? La wo lahọ, la wowo. La sẹ vbe ẹ, nu ẹ kua lahọ, I mwẹ vbe nuẹn. Areva, ma do ke la wowo la. egbe werriegbe, ne u mu werriegbe, Osa ma kue yọ. Ọmwa ne a gu guan ne ọ ma họn, ne ọ ma họn, Osa gbe udian ne ọ rriọ ẹe. Fi egbe werriegbe, ne u mu werriegbe, Osa ma kue yọ. Fi egbe werriegbe, ne u mu werriegbe, Osa ma kue yọ. Ọmwa ne a gu guan ne ọ ma họn, ne ọ ma họn, Osa gbe udian ne ọ rriọ ẹe o. Ẹ a na miẹn ẹgbe okina, ovbi ẹgbe okherhe, kherhe, kherhe. Ẹ a na miẹn ẹgbe okina. Ẹ a na miẹn ẹgbe okina, ovbi ẹgbe okherhe, kherhe, kherhe. Ẹ a na miẹn ẹgbe okina. Kina, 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 ovbi ẹgbe okherhe, kherhe, kherhe.